Nur Kamal bái loi aññí loi komedi vidiyo. Aijjar vidiyo ibá saibá, sailé kessú buzí faribá. Aññí komedir mazé vidiyo gorí buzái diya foredde tollá. Isa tui añáre dekíbi. Ó Ruhél Kán hoódde gura fua. Maro no bái, Ruhél Kán báiyore hoiddé fusó. Ruhél Kán ni Suhél Kán hoiddé gura. Bái, aññí onor hon etok gorí de noó. Beci gorom ói giyé hoiyé falla. Sócial midiya beci gorom ói giyé. Sócial midiya gorom ói giyé de. Beci gorom ói giyé, fon lát diye báiya. Fissá firissá tui añáre dekíbi. Fissá firissá añáre dekíbi hoódde sirif yíanolla gorom ói giyé de. Aré, añá. Mane, no háñcile tui háñcaiyum. No háñcile háñcaiyum. Yíanolla gorom ói giyé de. E gan ibá loi. Gan ibá loi? Gan ibá loi kénilla gorom ói giyé bái? Ruhél Kán loi. Ruhél Kán loi? Ruhél Kán loi ki óiye de bái? Moloi sáb huzur ókkol loi. Hé? Moloi sáb huzur loi re? Añárar moloi sáb, añárar. Kánor zedún supportar asé, itará beggúne ze bazabazi kintu. Bazabazi soille de? Kintu bái, ezzon ezzon beci dure, kengóri bazi gile bái. Asóle cúndor no, beci, beci fedara. Asóle beci fedara no. Sóiyi, golot no, yían ó sóiyi. Aññí dekí de Ruhél Kán eçe ettór hosúri no goré dekí. Hé, Ruhél Kán ettór hosúri no goré de. Ki hoó? Ruhél Kán ettór hosúri no goré né ki? Fottí eggúa moloi sábottún waásor mazé Ruhél Kán, Ruhél Kán gorá foré de nile hono. Nur Kamal bái, fottí waásor mazé íbar ekkán dawot diyé diriya. Añárar moloi sáb zuún asé, taráttu ekkán dinor ekkán hédmot goríbolla ham asé uá. Étalla yían ki diyé de? Dabot ókkol de diri. Azzugori cóke eggúa gan gaiyé. Uggúa no, aró hoggúa gai zano no báiya. Awé. Ehón uggúa maincór zezar maincór nam no dóre. Nái tar gan amma ehón uggúa maiyafua dahano za. Sóiyi. Na uggúa maiyafuar nam dóijje, na maiyafua uggúa sóbi loi, na maiyafua uggúa dóri eré te enten goijje. Yían nái. Yían sóiyi abar. Toi te gori ore hodún hotáre gan, ganor cúre gan hoiyé. Hotáre ganor cúr goijje de. Ó, íbar hoódde ri gan. Fissá firissá tui añáre dekíbi. Fissá firi? Dekíbi hoiyé. Aññí kiyá no dekí? No háñcile toré aññí háñcaiyum. No háñcile bol azuri háñca baibo de. Eçé hono háraf hotá no hoiba. Ar íin loiyóre, íin loiyóre eçé aga guró. Somajor moloi sáb ókkol, moulana sáb ókkol asó. Eé, añárar moulana sáb ókkol asé, húzur ókkol asé, muktí sáb ókkol asé, bout boro boro háfsi ókkol asé uá. Tuáñra waásor mazé ezzone hoiyó, thík asé. Ezzone hoiyé de? Ó, ar honikká no hoó? Bar bar, bar bar, ekzone, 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 fúnta ekzone. Ezzone fúnta ezzone. Aga gura fúni giyé dekí bái. Éta lain lagor diri bekkúne. Kengóri bái ar eçé. Waás cúdu híndilla gorí gorí tákile ela. Cúdu waás híndilla goré de né ki? Ar no goré? Taráttu hámaká to waás gorá foribó bái. Tarár ham waás gorón no nái. Pablik ottú guccá uçér de. Yían ó sóiyi. Pablik ottú guccá uçér. Ói? Yíanor mazé húzur ókkolor hosúri beci. Ki hoó bái? Añárar húzur ókkolor hosúri de. Ki hoó? Ítara hosúri goillé de añára dahái kengóri diyum. Óittou mouloi lager, moittou mouloi lager. Nomás foribólla, dua foribólla, fátiya goráibolla, ze honó gostolla moloi sáb lager de no nái. Noó, ói no faribó. Honókkantu, honókkan waijja tákibo. Gan, bazana, iín añára Islamor mazé totally mana nái. Ei, yá, thík asé. Yá, lainot aiccó, yá. Tui faille rasta yíanottú firi aizagói. Yían Islamor mazé mana. Ó, yían hoiyí diri yá, ó. Allaye hédayet douk. Íbare endilla hoiyóre dua goijjé de, añí bicí fúinni bái. One fúinno né, one hoó. Bóle hóraf hoilé aró hóraf ói zagói. Te Islam. Yían ó sóiyi. Yían ó sóiyi. Hóraf óre hóraf hoilé aró hóraf ói zagói. Suroré sur hoói no fare. Toi Nur Kamal bái, tuñí hás gorí vidiyo ibá saór né nosór aññí hoói no farir. Mogor aññí tuáñr loi ziín vidiyo banaiyí, aññí tuáñr loi iyóre honó hásorot gorí, attack gorí iyóre honó vidiyo banaiyí de no. Tóile yá hotá fúno. Ehón tuñí yián ziyán bidiyó banai, yián tuáñr bidiyó yián háilla saiyí, añár cómon accíl tuáñr loi aññí ekkán bidiyó banai félailam. Tóile aññí thaim faiyí aijja, aññí yián loi de sónor loi ekkán bidiyó banai de honnán. Yiánor mazé aññí onoré buzáito saidde honnán hoilé, Ruhél Kánor honó hosúri nái, yiáno luwa za. Húzur ókkolór hosúri, yiáno luwa za. Eçé bútore bekkín thík asé, eçé meén cómoiccá óiye de honnán zano né? Ruhél Káne zibá gan gaiyé ibá añára Ruáingga zobanor mazé gaiyé. Hás gorí gura gura fuain ziín asé, motto fottú neeli aiyér de endilla mazé, síyara de Kuran Córif bukor mazé gan ibá gaiyé. Gaái gaáire górmot aiyér. Toi añárar murubbi ókkolé iín dekíyore añárar Islam rokká goróde zuún mouloicáf ókkol asé, itaráttu yián dase suwal tulí dóra noforé. Toi itará ki diyé de? Ruhél Kánoré dawot diyé de. Ekká to honódin tali fúçu de endilla notákibo. Itará kiyólla goijjé de hoilé siríf kolimar hátire goijjé de. Toi alhámdulílla, háilla eggúa dhoóñr mojilís óiye, bicí manúic óiye, toi becá-becí hotá ókkol soillé. Hás gorí Ruhél Kán báiyo hoói faribóu, hon zagat boiçók óiye de, íba zailé zait faré, nozailé nozait faré, yián hon aññí honi honi faijjúm. Mogor Ruhél Kán bái, aññí onoré buzáito saidé honnán, tuñí hoódde Ruhél Káne ettár hosúri nógoré. Aññí hoóidde thík asé, nógoré, buzílam. Cómoiccá óiye de honnán, ítara añára zobanot zettót gaiyé, toi fuain gura fuain de ki óigiyoi, gan íba zettót báiral óigiyoi, gura fuaindór mukót óigiyoi. Buijjó niya? Toi yíanolla bóliyoré ki óigiyoi de, haga gura giyóigiyoi. Toi ibá gura manúic, én hoiré eggúa húzure, eggúa mouloicáfe, ibá gura manúic, Allaye hédayet dibou, íbaré añára zudi buzái, Allaye hámaká íbaré hédayetor foñtor mazé aníbou, endilla hoiyére foila cúrur mazé eggúa moulovi asé, waásor moiddóme buzáiye de endilla asé. Tétolla aijja tuñí hoódde mouloicáf ókkolór becbák hosúri dahá zar. Mouloicáf ókkolór hosúri dahá nozaibou ki? Ókkata hoilé mottor gulábi hóraf fodúa, yíaiyó maamala endilla óiwa. Toi tará buzáito saiyé de aññí hoóidde endilla yá. Kintu eçé ar kessú maincé tuñí arekkán hoóidde yíano thík asé yá, pabilíkottú guccúri ki. Toi pabilíkottú hotá honnán aigiyói, añáráttu gosíngori tuñí ki thana-thani hoódde. Buijjó né? Toi hás gorí aññí ek lombór hotá óilde tuñí ziyán hotá loi aññí tuáñre dhaiccí de noóile nuaitám. Ek lombór óilde tuñí hoódde Ruhél Káne ettár hosúri nógoré, aññí hoóidde nógoré. Toi becbák húzur ókkolór hosúri. Toi har hosúri de yían onorá acá gorír buzá faijjó bóli. Aijjar bidiyó óilde eddúr, bidiyó soóiya fúne ókkolóre bicí cúkuriya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.